Hangan kdu. 李春夏，春天的春，夏天的夏。 哦，春天夏天哇。Srnabaw mi rbawan, hay. Aw. 開始了哈，hay. Kiya, prading ta muda prngaw kari da, ha? Ni pntingan su. Pntingan? Turu sa, turu sa. Turu mi spat idas, knkawas ay. Turu. 34年。 34年。Ini huya. Malu na dmuuy kari Tanah Tunux hini ha uri. 民国34年。 34年、はい。 Hana bale wada ka Tanah Tunux da. Hay. Iya, kiya kiya, hay. Ni 何月何日？ 7 idas mi 8 diyax. 7, 8 diyax. Ya, 7 idas mi 8. Mntuting su inu? Mntuting ku alang Kdasuc. Kdasuc, hay. Toda inu kiya rudan dutus namu? Tama mu alang Ayu. Alang Ayu kiya, alang Ayu Toda mi. Bubu mu alang Pngbung. O, Pngbung kiya? O, tena yami kiya Pngbung. Bubu mu. Bubu su. Pngbung. Ima ka hangan tama ni bubu su? Robo Nokan ka bubu mu. Robo Nokan. Tanah Rulung ka. Robo Nokan. Tanah Rulung. Tanah Rulung. Ni ima ka tnsuway namu? Ya. Rima nami. Iya. Ima ka qbsuran? Pawan Dobaw. Pawan Dobaw. Ni mnulah daw Rulung Tanah. Rulung. Rulung Tanah. Rulung Tanah. Ya. Tanah. Kika Rabay Tanah da, kali jil kita. Rabay Tanah. Ukan Tanah. Ukan. Isu ka swai bay da? Iya. Oh. Uka kana da qbsuran su na, hay. Wada knama msangay. Away. Oh, ni dmuy su hangan bubu uri su, hay. Iya, kami. Ni ini su duuy hangan tama. Qbsuran su bay kika Pawan, dmuy hangan bubu uri, hay. Iya. Hmuya kiya so dmuy namu hangan bubu? Iya, kiya knu hangan bubu hmi. Oh. Iya. Iya. Mi. Ikin kun hangan bubu. Mi, mamu hangan rudan cbiyaw, hay. Mi hangan turu ka laqi namu, hay. Turu risaw, hay. Turu snaw. Iyung Watan, kika Sihon kiya, hay. Takun Watan, Sihon kiya. Ni Tanah, Tanah Naway. Susung kiya, hay. Pangan hangan su kiya, hay. Oh. Tehekan mu swai kiya hiya, musa 仁愛高農 pa, Norin gako pa. Norin gako. Hay. Swai hari hiya. Aw, kiya mi, uda ta snrnu so kla su bay tminun hmi su, hay. Tminun ku mi. Uda snrnu so quri tminun. Ni hmuya ni kan waya uri hug tminun ni so mmnu ka so kla su tminun, pacang ratu hug mi, manu, miri mi, manu. Dai snrnu kana so quri tminun pa. Iya, iya. Mi uda so snrnu. So manu ka so qridin pa, rudan qridin u tminun so cbiyaw. Tminun knadak so para paru hang. Kika para pungu dungan. Kika tminun lukus dha uri cbiyaw. Lukus, uka kire ta hmi, uka kire. Iya. Tminun na ka bubu mi, kika snrnu na lukus kiya tnsapah. Ni kiya ka bubu do tminun ni kiya ka tsan ku na. Peyah ku naq cikuh tsa tminun uri. Ni tna ku ngalun macang na uri ha. Ni tminun ni ciida u 民國50多年, mingkoku 50 naneng, hay. Kiya hamari ni cigetang manu ka tnunan ni. Ni kiya ka, kika malu mi tminun, ssura tminun kana hamari ni cigetang. Hay. Niqan cikuh ka pila. Iya. Ni dane mari waray uri dungan. Kika hana tminun. Iya. Uka ka so nuqah, ini hari tinun nuqah cbiyaw. Niqan ka tminun nuqah uri u capang ratu kiya. Hamari ha takay kiya wah. Takay kiya mi. Mkray briyan kiya. Ni so capang doriq. Kiya mkray briyan kiya da, klwaan ni. Alu ka rriqu hari ki da mi. Iya. Ni kiya ka naq ka so yaku, mksngkukun ku tminun manu ka capang ratu mi capang doriq. Ni smalu ku tminun ku dungan, manu ka lukus pa, lukus Sediq. Kiya mri na kiyokay do asi ka mlukus lukus Sediq mi. Iya. Yaw. Iya. Musa rmri so Taicu, musa rmri so Kurisimasu ka. Ka rmri ni kana. Ana rudan ana so wakay. Lukus ni lukus ta kana ni. Ni snaw, mlukus lukus snaw kiya uri. Ni lukus snaw uri kla mu tminun mi, yaku naq smalu uri, yaku naq smais. Mkla ku smais lukus, mnsa ku sluhay Nogiyo gako cbiyaw. Oh. Kika hbaro ni hari uri to nami wakay, wawa nami ha. Sspat sini ka supu musa hiya. Musa nami sluhay smais lukus ni, smais lukus pa. 6 kagicu nami, Nogiyo gako. Oh. Ni tokan. Kiya ka. Ni kiya mkla ku naq smais do mkla ku naq tminun. Kiya ka slmun mu lukus ka kana laqi mu, slmun mu lukus kana. Kana so mago mu ka. Adu ka uka ka so mtinun do uka da ni. Malu ni ri kana, ni so rmuri kana. Ni rudan. Bakan Nawi, Bakan uri te. Iya kan, ato sera mriya mi Bakan Nawi na masbe. I Robo Siyac. Robo Siyac ruri ruri sdaq kiya. Bakan Nawi ruri sdaq uri. Usa nami. Bakan Nawi mansas na. Robo Siyac. Robo Siyac. Kiya mkla bay muyas uyas rudan cbiyaw ka Robo Siyac ni. Mkla bay da muyas, muyas ruri pa. Manu ka tminun ni sa. Ini kla tminun capang ratu pa, way hay. Uxay su muda hakaw utux, sa bubu mu mi daha pai mu. Iya, so kiya mi ni kari rudan. Asi ka mkla tminun capang ratu muda hakaw utux sa. Ini kla tminun uri sa, uxay muda hakaw, snaw uri sa. Adu ka pusu nami tminun mi smalu lukus sami. Kiya so ni ka kari rudan cbiyaw. Iya. Kiya ka kari bubu mu mi pai mu kiya. Rmngaw yaku ka tminun sida do rngawun ku daha. So ni ka kari daha. Niqan de so lnlungan tminun kiya ka mkla tminun. Iya, so piya knkawas prading su? Ni dunan tminun. Saywa. 22, 20 sngari knkawas, sngari so dmui la, ra, uri da. Ini so tminun ka wawa su? Ini hang, ini tminun ka laqi mu mi wawa uri hang. Msusu, malu ku kla tminun do, qmita ku ka bubu mu. Silung ku na musa ptlung tninun niya uri. Bubu mu pa cbiyaw. So ni ka nda nami so sapah. Malu bay ka pai, bubu uri. Tusan ku daha tminun. Binaw saya do uka ka mtinun do wada kana da hay. Wada msangay da Rabay na, pai uri, tminun capang ratu ka Rabay. Iya. Mntna knkawas qbsuran mu kiya Rabay ta cecem. Kiya mnhkar kiya. Kiya musa kaya ci do. Kana so dhiya mu, iya kiya kiya. Kiya ka mesa ku Paran kiya kiya. Kiya so ni ka so kiya mi. Kiya ka yaku do Amerika uri, 那台中 ha, 那東海大學 ha. Mkla daha mesi ku da mnaq dami do kiya. Kiya mnah mari pala, waray na uri. Kiya tminun nami. Tmuru do wada Taicu, tnunan pa. Atas ktnunan sun ku na. Skari telu dhiya do ka mkla 東海 si tepa. Ana su ini kla bay so manu uri mkla kla, kita paru ini krdang hay. Sika naq qbsuran han sun mu haya. Tamang. Sani mari hadung ka tnunan. Asi buway pila kiya. Malu tminun niqan so lnlungan ta tminun pa hay. Malu. So ni ka so qridil sa. Mkla tminun so ni ka so qridil balay sa. So ni ka kari rudan. Pai ni bubu. Ma su tminun sa hay. Ini pa hari tminun da, tminun psikuh da. Ini ku hari tminun da. Niqan ka tnunan mu. Kumu su. Tau da kiya mnah sluhay tminun ratu. Mkla da wah. Mkla da ay. Mkla da. Isu ka ptsa ay. Ya ku tmsa. Ida musa sluhay, ini tsa duma hani sediq. Tusay ka hini ka so kingal cako. Naq ka so hngkri uri ya ka so. Kiya ka so sllutuc laqi diya uri do nasi so niqan so lnlungan daha tminun ta. Musa smluhay uri te. Kiya so ni ka so qridil mu sbaba tera ay, so ita mudus mudus ka baba dxran na ini ta msiyaq uri te. Ma da ini ta hngkri ay. Iya ta hngkri ncako. Tmsa ku bay. Ni kuku daha plwanun musa tminun, kiya ta hmuya ka, msangay da hmuya sini da. Niqan ka so miyah smatang, miyah mlawa yaku musa tminun uri sa. Inu yaku. Samu so kantang na ka so lxan na ka so ratu han. Kiya ka mkla do malu da ni. Kiya so ni ka so lnlungan mtsa dhiya.